Norm hlaax nyieqc zunh, ih hnoi zunh doz, ih hnoi zunh doz oc. Yie nzunc nduov wuov maaih nzunc wuov cover baauv, zuqc ninh die nduov wuov nyei yiem morc, nduov wuov aqc deix nyei oc. Mbuo domh mienh nduov wuov taux norm ziangh hoc naaiv, nduov wuov ganh nduov wuov nyei buonv-sin mau jienv njiec tengx mv duqv ganh nor, dongh norm ziangh hoc nduov wuov nyei mbuo maaih dorn maaih sieqv nduov wuov, naaiv za'gengh oix zuqc nduov wuov nyei biux mengh cuotv daaih tengx mbuo nyei domh mienh dongh norm ziangh hoc nyei, haih baauv ih zanc ninh nduov wuov deix dengh nyei nduov wuov nyei zoux gong weic nduov wuov hmuangv doic weic ninh ganh goux ninh die, ziex nyungc lapv jienv lapv jienv oc, mv baac nduov wuov nyei oix zuqc zoux. Maaih deix mienh nduov wuov gorngv bun yie muangx, dongh wuov mbuo nyei hnamv nyei domh mienh fai muoz-doic fai nduov wuov lengc jeiv nor domh mienh oc, guei seix ziangh hoc wuov ninh mbuo nzauh haic, za'gengh nduov wuov hnyouv mun haic, nyiemv duqv kouv haic. Mv baac dongh wuov jiex daaih ziangh hoc wuov naaic meih tengx nduov wuov nyei meih longc hnyouv nduov wuov goux ninh nyei fai nyei. Dongh naaic, jiex daaih ziangh hoc meih bungx lorz ninh nduov haic camv. Dongh wuov ninh za'gengh qiemx zuqc meih ziangh hoc wuov meih yaac haiz nyei. Meih yiem ninh sin hlen fai? Nduov wuov nyei meih haaix zanc mingh mangc ninh fai? Se gorngv mbuo duqv zoux nzengc mv deix meih nor, mbuo zoux mbuo nyei gong-buonc nor zeiv. Gorngv beiv taux domh mienh caux fu'jueiv en zingh oc. Naaiv ih zanc baauv nor, deix dengh nyei nduov wuov zuqc goux ninh die, dongh norm ziangh hoc naaiv. Ninh wuov taux domh mienh gengh nduov wuov leih mbuo ziangh hoc nor mbuo yaac duqv zoux mbuo nyei gong. Horpc zuqc hnangv nor oc. Ok, nor ih hnoi mbuo mangc taux naaiv nduov wuov zorng-zengx nyei jauv. Benx zorng-zengx se yietc nyungc dongh mbuo duqv buatc fai duqv haiz liuz, mbuo ganh hiuv liuz mbuo taan mbuox ganh dauh, benx zorng-zengx oc. Janx waac heuc witness. Se gorngv mbuo duqv haiz, mbuo duqv buatc, liuz nor mbuo haih mbuox mienh zeiv. Liuz zorng-zengx naaiv ninh maaih zien nyei zorng-zengx oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor mbuo mv duqv zoux jaav zorng-zengx oc. Zien nyei zorng-zengx nor, nduov wuov meih gorngv nyei waac naaic ninh dingc nyei nyei. Hnangv mbuo gorngv zien waac, mbuo mv gorngv-baeqc nor, ninh waac naaic mv tiuv mbu'ziex oc. Tiuv deix baav nyei, nduov wuov i dauh mienh buatc nor, nduov wuov ninh mv doix duqv nzengc, mv baac ninh daaih yiem jienv wuov nyei hnangv naaic. Ninh haih gorngv daaih nduov wuov doix-diuc nzengc weic zuqc wuov mbuo buatc liuz dangh mbuo jangx mv nangc duqv. Mv baac nduov wuov nyei, se gorngv buatc liuz haiz liuz nyei mienh gorngv naaic se nduov wuov doix nyei nyei. Mbuo buatc biei buonv kuv fienx sou gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei gong, ninh maaih doix-diuc. Yiem naaiv America deic-bung fai yiem Canada deic-bung yaac se nyei. Ninh mbuo naaic gaax mbuo gorngv nyei waac zien fai jaav nor, ninh mbuo muangx duqv hiuv nyei. Se gorngv dauh mienh gorngv nyei waac naaiv zien nyei, caux wuov dauh mienh naaic benx daaih gorngv nyei waac naaic, setv mueiz naaic ninh peux go nyei nyei. Wuov heuc make up story wuov deix, caux wuov zien wuov deix naaic, ninh fih hnangv zien, zien nyei ninh gengh buatc, ninh gengh haiz nor, ninh gorngv nyei waac naaic wuov nyei mv peux ndongc haaix. Se gorngv ninh mv buatc, ninh guai nduov benx daaih gorngv nor, hitv deix mbuo naaic mingh naaic daaih nor, setv mueiz ninh mv nangc doix-diuc. Wuov nyei, wuov zaah sic nyei mienh nor, ninh mbuo longc norm za'eix, ninh naaic meih, dongh joux waac naaic liuz, hitv deix dangh ninh aengx naaic meih, hitv deix ninh aengx naaic meih. Daaih zuqc mbuo, zuqc ninh mbuo beiv daaih hnangv nduov immigration nyei jauv nor, meih gorngv zien waac nor, mbu'ziex nzuoqc zien nyei. Setv mueiz ninh gorngv, o, meih gorngv naaic zien nyei, meih mv gorngv-baeqc nor, mangc meih hmien, mangc meih hmien hmuangx, hmien nor mangc duqv hiuv oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo gorngv taux zorng-zengx nyei jauv oc. Yesu paan nangh daaih fai Yesu paan nangh mi'aqv fai nyei zorng-zengx nyei jauv. Liuz naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux fiev nzengc. Maaih deix gorngv taux Yesu buangh sai-gorx mbuo fai nduov hinc bun mangc nyei 10 juov nzunc, maiv lorz 20 nzunc. Maaih deix gorngv nduov 12 nzunc fai. Mv baac nduov nyei Yesu gengh paan nangh daaih ninh hinc bun mienh buatc liuz ninh mbuo benx zorng-zengx mienh. Hnangv mbuo daux gaux ndaangc orqc, mbuo daux gaux ndaangc liuz nor mbuo nduov bieqc naaiv. Oc, ndaangc daux gaux nor tov nduov mbuo mienh muoz-doic oc, nduov jangx baauv gorngv wuov, bun mbuo duqv la'kuqv nduov tengx bun deix nduov hnyouv qaqv orqc, nduov jiu nyaam norm ziangh hoc nor ninh nzauh kouv nyei. Nduov mbuo lengc jeiv norm sieqv dorn mbuo nduov jiu tong deix, orn hnyouv deix orqc, nduov nyei mingh caux ninh nduov jiu tong yaac duqv nyei, dongh norm qangx naaiv aqc nyei bun ninh nyei. Yiem wuov fatv naaiv maaih wuov muangx dorc mbuo caux wuov jomc guaav domh miangh mbuo deix yiem niv fatv ninh. Mbuo jiu-baang jiex mingh deix yiem leih go nyei, mv baac mbuo haih heuc phone fai haih mingh caux ninh jiu tong, tengx nduov ninh dongh nduov nzauh camv jiex jaax hnangv nor. Sienx gorngv jiu-baang ganh nor ninh nduov ok nyei. Zoux ninh benx jangc dorn, ninh bieqc hnyouv taux nduov ninh nyei sic dauh jauv nyei. Mv baac ninh yaac guaax hnyouv taux wuov ninh sieqv dorn caux ninh maa dongh naaiv, dongh deix naaiv. Ok, nor mbuo mangc taux naaiv liuz mbuo daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo orqc. Yiem an daaih naaiv maaih 12 nyungc, mv baac nduov camv haic, 12 kang ninh mbuo buatc benx Yesu hinc cuotv bun ninh mbuo benx zorng-zengx jauv. Mbuo daux gaux orqc. O Zaangc Diex, yie mbuo dorh ziec Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo ih ndorm aengx duqv gapv doic yiem naaiv duqv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv mangc taux Ziouv nyei waac naaiv Ging-Sou benx zorng-zengx gorngv taux Yesu paan nangh mi'aqv fai Yesu paan nangh daaih, bun yie mbuo haih gauh sienx wuonv, mv maaih tuix bouc, yaac bun yie mbuo jiu-baang laanh orn hnyouv, laanh haih juangc jienv maaih sienx fim nyei laanh tengx laanh bun yie mbuo sienx gauh longx, sienx wuonv yiem Ziouv nza'hmien, benx yietc guanh, yietc norm Ziouv nyei biauv zong mienh. Yiem gorn oix sienx horpc nyei, yangh horpc wuonv nyei mingh taux setv mueiz, duqv caux Ziouv Yesu yiem nyei ziangh hoc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc bun yie mbuo haih juangc jienv mangc mv douc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, aengx gauh camv dongh wuov loz nyei ziangh hoc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, tov juix norm ziangh hoc bun Ziouv Singx Lingh dorh. Dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv naaiv mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou naaiv ninh ndaauv nyei orqc, yie fiev mv nzengc, maiv dongh an. Se gorngv mangc taux ndon wuov nyei yaac gorngv taux Ziouv Yesu paan nangh daaih nyei zorng-zengx bun sai-gorx mbuo fai dongh wuov gan ninh nyei mienh buatc. Naaiv nzunc Yesu ninh paan nangh daaih coc naaiv, ninh hinc bun wuov gan ninh nyei mienh buatc. Da'yietv se dongh wuov sai-gorx mbuo deix fai gong-zoh, jiex mingh wuov maaih camv nyei, mv duqv ndon wuov gorngv mbuox fai fiev, mv baac camv nyei gan Yesu nyei mienh, followers, gan Yesu nyei mienh. Ih jaax ziangh hoc nor mbuo gorngv gan Yesu nyei mienh se benx jiu-baang, ndortv maengx mbuo hoqc taux. Liuz aeqv, mbuo buatc ndon wuov da'yietv kang Ging-Sou, ndon wuov nyei yiem naaiv gorngv taux Yesu hinc cuotv bun Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa buatc, ndorm nziouv nyei, dongh dauh ndon wuov nyei Maa^li^yaa benx yietc dauh hnamv haic Yesu nyei m'sieqv dorn. Za'gengh ndon wuov nyei hnamv haic Yesu, bueix njormh, liuz lungh njang deix hnangv fai zungv mingh taux oix mangc gaax, haaix nor haih liepc, haaix nor haih kuaaiv duqv norm la'bieiv nqoi, haaix nor haih fongv duqv nqoi. Yesu zaangc norm, ndon wuov biopv fai an norm, ndon wuov zouv naaiv se ndon wuov la'bieiv zuqc daaih. Benx yietc dauh butv-zoih mienh nyei, ninh zuqc daaih weic ninh ganh fai ninh hmuangv doic. Mv baac ninh bun Yesu longc ndaangc oc. Yiem naaiv, mv dauh Ging-Sou naaiv mbuo doqc mv nzengc, se gorngv mbuo doqc nzengc nor mbuo buatc yiem wuov Yo^han Sou 20:11-18, mv baac camv haic fiev nzengc nor mbuo fiev soqv nangv nyei fai dorh daaih longc nangv nyei. Dongh naaiv ninh gorngv, Yesu naaic, Dorc aah! Meih zoux haaix nyungc nyiemv? Meih lorz haaix dauh? Maa^li^yaa laaic Yesu zoux goux huingx nyei mienh ziouc gorngv, Gorx aah! Se gorngv meih dorh ninh mingh an haaix, tov mbuox yie hiuv oc. Yie ziouc mingh zorqv ninh daaih. Yesu gorngv, Maa^li^yaa! Maa^li^yaa ziouc huin mingh longc Hipv^lu waac gorngv, Laa^mbo^ni aah! Eix leiz se Sai-Diex. Maa^li^yaa zieqv duqv Yesu nyei qiex oc. Dongh mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo jiu-baang doic, mbuo zuoqc nyei mienh, mbuo hiuv duqv ninh qiex zeiv. Yesu, Maa^li^yaa zieqv duqv, liemh zeih zieqv duqv Yesu qiex ziouc longc Hipv^lu waac gorngv, Eix leiz Sai-Diex fai Ziouv aah! Dongh naaiv Yesu paan nangh daaih coc naaiv, ninh nyei sin nangc hnangv loz naaic, janx waac glorified body. Ninh nyei sin aah, wuov nyei ganh nyungc deix mienh nyei, benx njang-laangc nyei sin fai, ninh hnangv za'ndaangc wuov, ninh mbuo zieqv mv nangc duqv ninh nyei, mv baac zieqv duqv ninh qiex nyei oc. Yietc huin daaih buatc Ziouv Yesu Sai-Diex. Naaiv benx wuov nyei Yesu hinc cuotv bun Maa^li^yaa buatc oc. Jiex mingh, m'deix m'sieqv dorn hnamv haic Yesu. Wuov deix m'sieqv dorn buatc, naaiv yiem m'deix Ging-Sou naaiv, wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov zouv ziouc hmuangx-hmuangx zaang-zaang nyei tiux mingh mbuox sai-gorx. Ninh mbuo haiz gamh nziex nyei yaac haiz njien-youh haic. Tiux jienv mingh gau, Yesu liemh zeih daaih buangh ninh mbuo yaac gorngv, Baengh orn nyei saah! Baengh orn nyei saah! Wuov deix m'sieqv dorn ziouc mingh nanv jienv Yesu nyei zaux yaac baaix ninh. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Mingh mbuox yie nyei sai-gorx, mingh mbuox yie nyei gorx-youz mingh Gaa^li^li Saengv oc. Yiem wuov ninh mbuo ziouc duqv buatc yie. Daaih dongh m'ndorm oc, m'deix wuov hnamv haic Yesu, m'deix m'sieqv dorn mv gorngv mbuox nziouv nyei, ninh mbuo duqv buangh Yesu, duqv buatc Yesu, ninh mbuo duqv gueic njiec baaix Yesu. Yesu mbuox ninh mbuo, Mingh mbuox yie nyei gorx-youz, se dongh gan yie wuov deix mienh, Yesu sai-gorx mbuo fai gong-zoh mbuo, mingh Gaa^li^li wuov, yie oix buangh ninh mbuo yiem wuov. Benx da'nyeic nzunc oc. Da'yietv nzunc, Makv^ndaa^laa Mungv dauh Maa^li^yaa duqv buatc Yesu, caux Yesu gorngv waac. Mv nzunc, dongh guanh sieqv dorn duqv buatc, ninh mbuo baaix ninh, caux ninh gorngv waac, duqv haiz ninh mbuox ninh mbuo nyei jauv. Da'faam, Bide buatc. Bide benx yietc dauh Yesu hnamv haic nyei sai-gorx, benx yietc dauh nitv fatv haic Yesu nyei sai-gorx. Haiz ninh mbuo gorngv, Ziouv za'gengh nangh daaih aqv. Ninh hinc bun Simon buatc liuz aqv. Yiem Lugaa hnangv nor gorngv. Liuz yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'5 yiemc gorngv, ninh haiz, ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh sai-gorx buatc. Nqa'haav baac ninh hinc bun Bide buatc. Jiex mingh, hinc bun i dauh sai-gorx buatc. Dongh deix i dauh sai-gorx, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh, gorngv jienv mingh, weic zuqc nduov nyei, dongh deix i ziex hnoi naaiv, yiem Ye^lu^saa^lem naaic mienh sing buangv nzengc, dauh dauh gorngv taux Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv deix sic naaiv oc. Deix deng nyei jorm nyei ziangh hoc nyei aqv. Dongh naaic hnoi maaih i dauh Yesu nyei sai-gorx mingh norm laangz heuc Em^maa^utc, yiem nitv Ye^lu^saa^lem Zingh leih maiv go, 11 kilo jauv. Mv jangx ziux ndiev bun mbuo mangc oc. Mingh taux da'feix wuov oc. Mv buatc mingh. Naaiv yie nduov mv baac mv zoux dorh ga'ndiev wuov longc flash drive. Dangh ndiev nqaai fai? La'haiz longc aqv oc. Gaax dangh ndiev nqaai mv baac lorqc. OK. Dangh ndiev ninh caqv. Mingh taux da'feix wuov oc. Orn jiem tiuv. Naaiv plug in zoux gong haaix mv zoux? Dangh ndiev nqaai oc. OK. Hnangv naaic nduov nyei deix, jangx wuov mv jangx bun mbuo mangc oc. Da'nyeic nzunc Yesu hinc bun mv deix m'sieqv dorn buatc. Liuz da'faam nzunc, nduqc dangh hnangv naaic. Dangh ziex. Hnangv naaiv mbuo duqv buatc nduqc dangh hnangv naaic maiv longx aqv. OK. Ninh mv zoux gong. Hnangv naaic nduov, wuov ndiev mbuo zatv gaax mingh fai? Wuov ndiev naaiv yaac mv mengh oc. Nor ga'naaiv mv zoux gong. Se mangc gaax oc. Nqa'haav mv zoux gong aqv. Mv zoux gong aqv. Maiv haih. O, Ok. Nzunc yie longc yie naaiv duqv oc. Mv nzunc yie longc yie naaiv duqv. Ok. Hnangv naaic nduov nyei aengx jiez gorn oc. Dongh naaiv hnoi maaih i dauh Yesu nyei sai-gorx mingh norm laangz heuc Em^maa^utc, yiem nitv Ye^lu^saa^lem Zingh leih maiv go 11 kilo jauv. Gan jauv mingh wuov zanc, ninh mbuo gorngv jienv ko hoqc cuotv liuz nyei sic mingh. Doix ninh mbuo gorngv jienv wuov zanc, Yesu ganh daaih fatv caux jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo buatc nyei mv baac weic haaix diuc mv bei ninh mbuo zieqv maiv duqv ninh. Mv deix sai-gorx gorngv jienv waac yangh jiex jauv mingh gau liuz, liemh zeih buatc dauh mienh daaih caux jienv ninh mbuo yangh jiex jauv. Naaic gaax ninh mbuo gorngv nyei jauv nor, ninh mbuo naaiv doqc se gorngv mbuo doqc nzengc naaiv, ninh gorngv taux, ninh mbuo naaic gaax ninh, Meih mv hiuv fai? Mv deix jauv naaiv cuotv buangv nzengc, mv deix ih hnoi naaiv haaix dauh yaac hiuv nyei aqv. Yesu caux jienv ninh mbuo mingh gau, ninh mbuo nyei donv Yesu, tov Yesu caux ninh mbuo bieqc wuov laangz mingh, yiem wuov nyanc hnaangx. Liuz Yesu ninh mbuo zorqv daaih laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo zieqv duqv Yesu nyei dongh norm ziouc. Ninh jiex mingh da'hmz orqc, hinc bun wuov sai-gorx mbuo caux, mv nzunc naaiv mv maaih wuov Thomas wuov dauh. Dongh norm ziouc naaiv ninh mbuo yiem jienv naaiv, ninh mbuo zorqv gaengh lorqc jienv, ndau gaengh naaiv lorqc nzengc, nza'hec wuov janx-baeng daaih zorqv ninh mbuo. Dongh yiem jienv qongx dorngx naaiv wuov hnoi, se wuov ndorm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, nziemx yaangh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qongx biauv forv jienv gaengh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx, mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyapv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic aqv. Mv nzunc hnangv mbuo yiem naaiv zoux jienv leiz-baaix fai mv qongx dorngx naaiv orqc, Yesu liemh zeih cuotv daaih yiem naaiv mbu'ndongx nyei. Ninh mbuo gamh nziex gorngv fungx ninh mbuo nza'hec janx-baeng daaih, liemh ninh mbuo daaih zorqv ninh mbuo, gaengh forv jienv. Da'hmz nzunc oc. Da'luoqc nzunc, wuov nzunc wuov maaih dauh sai-gorx heuc Thomas mv yiem. Liuz ninh mbuo mingh gorngv mbuox Thomas, Ziouv Yesu panh nangh daaih nor, Thomas mv sienx ninh mbuo. Thomas gorngv, Yie ganh mv buatc nor, yie mv sienx. Mbuo yaac maaih ziangh hoc maaih deix nor mbuo hnangv nor gorngv zeiv, Yie ganh m'zing mv buatc nor, yie mv sienx. Thomas gorngv, Yie ganh m'zing mv buatc, yie ganh buoz mv duqv hluo nor, yie mv sienx. Mv nzunc sai-gorx mbuo caux jienv Thomas, Yesu ziouc mbuox Thomas, Longc meih nyei buoz, longc meih nyei buoz-ndoqv hluo yie nyei buoz mangc gaax. Aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv nyei cang-kuotv maah! Maiv dungx hlungh hluotv, gunv sienx aqv. Thomas gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Ziouv Tin-Hungh aac! Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih mbuo, weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie wuov deix, maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov deix gengh orn-lorqc. Ih jaax nyei ziangh hoc mbuo mv duqv buatc Yesu hnangv wuov zanc nyei ziangh hoc oc. Naaiv ei naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo mv buatc mv baac mbuo sienx nor, za'gengh orn-lorqc. Thomas gorngv, Yie mv buatc, m'zing mv buatc, nyei buoz mv duqv hluo, mv duqv coqv nor, yie mv sienx. Mv nzunc Yesu gorngv, Longc meih nyei buoz-ndoqv hluo yie nyei buoz mangc gaax. Aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv nyei cang-kuotv maah! Thomas liemh zungv morngx nzuih nqoi norm coc nzeiv. Nyienc hnoi yie gorngv mbuox sai-gorx mbuo deix waac naaic, Yesu mv yiem. Mv baac Yesu hiuv nyei oc. Yesu ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Ninh mangc mbuo nyei hnyouv nyei, mbuo haaix nor hnamv, ninh hiuv mi'aqv. Da'hnangv Yesu nduov mbuox Thomas nor, gunv sienx aqv oc. Da'cietv, siec dauh sai-gorx yiem wuov koiv-hlen buatc. Dongh deix sai-gorx, ninh mbuo gan Yesu, ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh mbuo nyei maaih norm hnoi Yesu zoux hungh nor, ninh mbuo duqv zoux yietc dauh jien, zoux yietc dauh zoux hlo nyei. Mv baac norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo ndortv hnyouv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo gorngv mbuo mingh gan gorx-ziv Yesu, mbuo hnamv nyei jauv ziangx mi'aqv. Ninh mbuo aengx mingh mbatc mbiauz. Yesu buangh ninh mbuo yiem wuov oc. Yesu mbuox sai-gorx mbuo daaih nyanc lungh ndorm aqv. Ninh mbuo maiv maaih yietc dauh gaamv naaic, Meih dongh haaix dauh? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv se dongh Ziouv. Yesu ziouc zorqv njuov daaih bun ninh mbuo, yaac fih hnangv nyei zorqv mbiauz daaih bun ninh mbuo nyanc. Naaiv nzunc se dongh Yesu daic mingh aengx nangh daaih hinc cuotv bun sai-gorx mbuo buatc da'faam nzunc. Ninh mbuo buatc duqv da'faam nzunc. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv gaamv naaic, Meih se dongh haaix dauh? Naaiv hnangv nor funx daaih ninh mbuo nyei, Yesu nyei sin tiuv zeiv. Ninh maaih njang-laangc nyei nduov sin, janx waac glorified body. Mv baac Yesu nyei waac, Yesu nyei qiex mv tiuv, ninh mbuo zieqv duqv. Naaiv benx da'faam nzunc. Liuz maaih nzunc ninh gorngv taux Yesu hinc cuotv bun 500 lengh mienh buatc. Yiem naaiv, Ko^lin^to 15 zaang 6 yiemc, nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv, naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, mienh camv corc ziangh jienv, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Naaiv se Baulo fiev oc, gorngv taux jiex daaih jauv, maaih nzunc bun 500 lengh gan ninh nyei mienh buatc. Yesu hinc cuotv bun sienx ninh, gan ninh nyei mienh buatc. Yiem naaiv 15 zaang 7 yiemc jangx mbuo doqc wuov, Yaagorpc caux sai-gorx mbuo buatc. Nqa'haav ninh hinc bun Yaagorpc buatc aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Ziepc kang nor, yiem Gaa^li^li Mbong. Wuov deix 11 dauh sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv taux Yesu heuc ninh mbuo mingh wuov norm mbong. Yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix ninh, mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Maaih deix sai-gorx corc se hnyouv maiv dingc. Weic zuqc Yesu nyei sin mv hnangv loz nyei. Ninh nyei sin benx wuov njang-laangc nyei sin, mv baac ninh qiex mv tiuv. Yesu heuc ninh mbuo mingh norm mbong, ninh mbuo mingh taux, ninh mbuo buatc Yesu. Maaih deix sai-gorx hnyouv mv dingc. Naaiv dongh Yesu paaiv waac fai Yesu paaiv gong bun ninh mbuo naaiv oc. Liuz, Yesu paaiv liuz waac yiem naaiv Lugaa Sou 24:50. Yesu dorh ninh mbuo cuotv mingh taux Mbetc^ta^ni Laangz laangh hlen, ziouc caux jienv buoz buang waac ninh mbuo. Buang gau waac ninh mbuo ziouc leih nqoi ninh. Ninh ziouc leih nqoi ninh mbuo oc faaux tin-dorngh mi'aqv. Ninh mbuo ziouc yiem wuov baaix ninh njien-youh a'hneiv nyei nzuonx Ye^lu^saa^lem. Yesu buang waac ninh mbuo, paaiv gong bun ninh mbuo yiem naaiv mingh. Yie caux mbuo zuqc leih nqoi, yie nzuonx tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv baamh gen, yie oix bun gong mbuo zoux, se dorh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, mingh taux maanc fingx mienh, njaaux ninh mbuo benx sai-gorx fai benx Yesu mienh. Sai-gorx naaiv norm dorngx naaiv, ninh mbuo gorngv sai-gorx naaiv benx Yesu mienh, gan Yesu nyei mienh, dongh wuov gan Yesu deix mienh benx Yesu sai-gorx. Mv nzunc nyei gong ziangx mi'aqv, mbuo borqv gong mingh, cuotv mingh dorh kuv fienx bun taux maanc fingx mienh. Mv zeiz fingx baav mienh, mv zeiz kungx I^saa^laa^en Mienh. Mv nzunc mingh taux maanc fingx mienh yiem Ye^lu^saa^lem jiez gorn, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo sienx, dorh ninh mbuo nzuonx daaih maaih jiu-baang, tengx ninh mbuo jiex leiz, jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz, dengv tin-dorngh Diex, Tin-Hungh nyei mbuox, Ziouv Yesu se Dorn, caux Singx Lingh nyei mbuox, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mv zeiz gorngv tengx meih jiex leiz dengv Tin-Hungh nyei mbuox fai Yesu nyei mbuox. Yesu ganh mbuox ninh mbuo, dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Jiex leiz dorh bieqc daaih benx jiu-baang, juangc jienv benx biauv mienh oc, Giduc mienh, Yesu mienh, fai benx yiem norm jiu-baang. Liuz miuc douc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Mbuo sienx liuz mbuo bieqc daaih benx jiu-baang, liuz mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo sai-gorx mbuo buang liuz waac, sai-gorx mbuo caux ninh liemh zeih leih nqoi, ninh mbuo ziouc yiem wuov baaix ninh njien-youh haic, a'hneiv nyei nzuonx Ye^lu^saa^lem. Nqa'haav laai, Yesu hinc bun Baulo, Saulo. Daauh dangh ninh mbuo heuc Saulo. Yiem naaiv mingh ninh mbuo tiuv daaih benx Baulo. Daauh dangh ninh mbuo heuc Saul, nqa'haav tiuv daaih benx Paul. Dongh da'janx naaiv mbuo haiz mienh gorngv camv haic oc. Baulo fai Saulo naaiv, ninh zunh kuv fienx, go jiex jaang jiex, ninh fiev fienx fai fiev Ging-Sou yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac gauh camv. Longc nzengc hnyouv zoux Tin-Hungh gong yiem naaiv mingh nqa'haav nangh lauh oc. Mv baac ndaangc naaiv ninh buangh gauh sic naaiv, ninh benx dauh nduov nyei ciouv haic, doqc haic, maaih banh zeic nyei mienh nduov mingh zorqv Yesu mienh wuonx loh fai mingh daix guangc. Haaix dauh zunh Yesu norm mbuox, ninh maiv oix dorngc ninh. Ninh wuov maaih sou maaih leiz mingh zorqv, dorh jienv nduov nyei baeng caux jienv ninh mingh nduov zoux hoic Yesu mienh. Ninh dongh nzunc, ninh mingh gauh taux ndaamv-jauv oc. Liemh zeih buatc norm domh njang njiec daaih za'naaic zoux bun ninh mangc mv buatc. Ninh king njiec wuov mingh oc. Saulo mingh gau, aav lamh deix taux Ndaa^matv^gatc Zingh. Liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang ziux gormx Saulo nyei sin. Ninh ziouc king njiec ndaau yaac haiz gorngv, Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Jiez sin daaih bieqc zingh aqv. Meih oix zuqc zoux nyei ziouc maaih mienh mbuox meih. Yiem naaiv mingh Saulo ninh mangc mv buatc. Ninh mangc mv buatc. I buo hnoi oc, mangc mv buatc. Ninh mingh taux wuov dauh sai-gorx fai gan Yesu nyei, yietc dauh hnamv Yesu mienh, tengx ninh daux gaux. Ninh se daaih aengx jiez gorn mangc duqv buatc. Yiem naaic daaih ndo wuov nyei Saulo, ninh goiv, ninh tiuv, ninh fungx ninh maengc gan Yesu, zoux Yesu nyei gong. Loz nyei loz-maengc wuov, wuov deix wuov doqc ciouv orqv, benx wuov loz, loz nyei loz dauh Saulo oc. Nzunc dauh Baulo naaiv, ninh buangh liuz Yesu, ninh jiez sin daaih, nqa'haav ninh mangc duqv buatc liuz yiem naaic daaih, ninh zoux gong gauh jangv jiex, mingh gauh go jiex, zunh kuv fienx, zuqc hoic, zuqc mborqv, zuqc wuonx loh, zuqc buangh kouv, ngorc, nzangv mbienv, nzangv waaic, naang nyorqv, haaix nyungc buangh, mienh ndoh jienv mborqv, ndiux jienv mborqv, ninh buangh nzengc oc. Setv mueiz zuqc daic weic kuv fienx. Mv baac Baulo ninh longc nzengc hnyouv, ninh gorngv ziangh jienv, se gorngv ziangh jienv aengx maaih Giduc nyei gong zoux nor, ziangh yaac duqv nyei, mv baac daic gauh longx nor. Ninh gorngv daic se weic zuqc ninh daic ninh duqv, ninh buangh caux Yesu oc. Hnangv naaic gorngv taux zorng-zengx nyei jauv nor maaih camv nyei. Ging-Sou gorngv fiev nzengc. Liuz ih hnoi mbuo mangc deix gorngv taux Yesu za'gengh duqv zien pan-nangh liuz ninh duqv hinc bun dongh wuov gan ninh hnamv nyei mienh buatc nyei aqv. Da'hnangv mbuo buatc liuz, mbuo haih mbuox ganh dauh benx zorng-zengx mienh oc. Liuz setv mueiz oc, nzunc zunv mbuo gorngv taux mbuo maaih zorng-zengx gaux, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei jauv-louc naaic mbenc daaih, gengh cuotv daaih doix-diuc zien nyei. Liuz mbuo nzunc zunv mangc taux Yesu daic weic tengx maanc mienh fiqv zuiz. Se gorngv mbuo doqc wuov Hipv^lu Sou nor mbuo mangc taux naaiv, ninh gorngv taux deix jauv camv nyei. Yesu daic weic tengx maanc mienh fiqv zuiz oc, weic maaiz fai zuoqc nzuonx dingx laaih mingh wuov deix. Zinh ndaangc maengx naaic, mbuo caux Tin-Hungh naaic hnangv wuov dingx laaih nor nyuav, leih go haic oc. Lomaa Sou gorngv taux mbuo naaic leih Tin-Hungh wuov njang-laangc go haic weic zuqc maaih zuiz nqaeqv jienv. Mbuo mingh Tin-Hungh wuov mingh mv duqv. Tin-Hungh yaac mv daaih caux mbuo jiu tong weic zuqc mbuo naaic maaih zuiz mv cing-nzengc. Yesu daic weic tengx maanc mienh oc, lungh ndiev maanc mienh, fingx-fingx mienh fiqv zuiz. Yiem naaic daaih haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, haaix dauh sienx Yesu, lingh wuonh duqv yietc liuz ziangh. Mbuo nyei buonv-sin oix zuqc daic nyei oc. Ninh gox jienv mingh oc, maux jienv hei jienv mingh. Se gorngv mbuo doqc wuov Gorngv Seix Zaangc Sou wuov, mbuo mangc taux naaiv oc. Gox jienv mingh, youz jiex nqorngv tiuv jienv njiec, mbuo biei baeqc m'zing mbuov ninh normh ndung, maiv hnyouv jangx, bueix njormh, nyanc kuv. Mbuo gorngv taux mbuo mangc naaic Gorngv Seix Zaangc naaic oc, buonv-sin oix zuqc daic nyei, weic zuqc wuov Tin-Hungh paaiv ziangx paaiv liuz bun Aa^ndam caux Haawaa, mbuo mv muangx waac, mbuo nyanc liuz zungv ndiangx biouv, mbuo zuqc daic. Buonv-sin oix zuqc daic nyei, mv baac lingh wuonh mv zuqc daic. Haaix dauh sienx Yesu, lingh wuonh haih duqv yietc liuz ziangh. Haaix norm ziangh hoc mbuo nyei buonv-sin oix zuqc daic njiec, mbuo lingh wuonh duqv longx yiem Giduc. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv ziangh jienv weic maaih Giduc nyei gong zoux nor, ziangh jienv longx nyei. Mv baac se gorngv ndo wuov nyei Tin-Hungh nyei gong ziangx nor, daic duqv gauh longx. Baulo hnangv nor gorngv. Mbuo yaac horpc zuqc hnangv nor gorngv oc. Se gorngv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo corc ziangh jienv ziangh hoc naaiv, maaih haaix nyungc mbuo haih zoux weic Tin-Hungh nor longx nyei, hnangv nor nyei. Mv baac mbuo sienx longx Tin-Hungh, se gorngv mbuo nyei ziangh hoc taux, Tin-Hungh buatc wuov nyei mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Mbuo daic gauh longx. Jiex mingh da'nyeic nyungc oc, Yesu paan nangh weic hingh jiex daic nyei qaqv. Dongh mienv nyei hungh zoux hoic Aa^ndam caux Haawaa wuov oc. Hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, Aa^ndam caux Haawaa zuqc mienv nyei hungh oc, nduov ninh mbuo. Ziang naaic la'kuqv fai mv longc Tin-Hungh nyei waac, nduov ninh mbuo. Mbuo nyanc liuz mv zungh ndiangx biouv, mbuo naaic guai hnangv Tin-Hungh nor naaic. Mbuo naaic guai hnangv Tin-Hungh nor, mbuo benx Tin-Hungh mienh nyei aqv. Aa^ndam caux Haawaa naaic ninh mbuo oix guai, ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh nor. Ei, naaic hnangv nor nor mbuo gengh ninh mbuo nyanc liuz mbuo hnangv Tin-Hungh nor naaiv oix nyanc, se naaic nyanc. Mv baac ninh mbuo la'kuqv gorngv nyanc liuz zuqc daic. Dongh norm ziangh hoc naaic oc. Paan nangh, Yesu paan nangh se weic hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo daic mbuo buonv-sin, mv baac lingh wuonh duqv ziangh weic zuqc kaux. Haaix dauh sienx Yesu setv mueiz lingh wuonh maiv zuqc daic ni. Buonv-sin oix zuqc daic nyei, mv baac lingh wuonh mv daic. Faam oc, Yesu paan nangh daaih hinc bun sienx wuov deix buatc weic bun cing nyungc-nyungc ninh gorngv nyei caux zoux nyei se doix-diuc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo caux ganh ninh deix mienh ziex nzunc ziex nzunc oc. Ninh njiec naaiv baamh gen se weic ei jienv Tin-Hungh nyei eix weic baamh mienh njiec daaih zoux ziangx gong. Yesu duqv zoux ziangx gong mi'aqv. Nyungc-nyungc doix-diuc yiem Tin-Hungh mbenc daaih nyei, yiem Tin-Hungh mbuox wuov douc waac mienh mbuox nyei, Yesu duqv zoux ziangx. Taux ziangh hoc ninh nzuonx tin-dorngh. Nqa'haav laai setv mueiz oc, da'feix wuov, Yesu nzuonx tin-dorngh weic zuqc Tin-Hungh paaiv nyei gong se zoux ziangx, zoux ziangx mi'aqv. Ninh nzuonx mingh tiuv Singx Lingh daaih weic njaaux sienx wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh caux hiuv duqv ziangh cing-nzengc nyei maengc. Puix duqv mingh tin-dorngh nyei maengc, setv mueiz sin-sei oix paan nangh daaih gapv jienv lingh wuonh hnangv Yesu nor, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo doqc wuov Te^saa^lo^ni^gaa Sou wuov oc, gorngv taux sienx Yesu nyei mienh, ih zanc se gorngv mbuo daic nor, mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Yesu yiem, mv baac mbuo nyei sin oix zuqc biopv njiec ndaauv. Liuz aeqv, dongh Yesu aengx da'nqaang daaih da'nyeic nzunc wuov, wuov nzunc naaic, sienx Yesu nyei mienh nyei, ninh mbuo nyei mbungv fai sin-sei dongh wuov biopv njiec ndaauv wuov, ninh paan nangh daaih liuz gapv jienv lingh wuonh yiem tin-dorngh daaih gapv jienv liuz, duqv bieqc mingh caux Yesu yiem nor. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo doqc deix Ging-Sou, weic zuqc Yesu hnangv naaic nyei, aeqv, mbuo sienx Yesu mienh yaac hnangv nor, hnangv naaic. Ih zanc Yesu ninh zoux ziangx gong, ninh nzuonx tin-dorngh, ninh yiem wuov tin-dorngh, ninh zuov jienv mbuo nyei. Haaix zanc mbuo nyei ziangh hoc taux, Yesu dorh mbuo mingh yiem wuov oc. Hnangv naaic bun mbuo nzamc taux naaiv oc. Yesu daic weic tengx mbuo fiqv zuiz, lungh ndiev maanc mienh oc, mv zeiz gorngv da'baav mienh nyei. Haaix dauh sienx Yesu lingh wuonh haih duqv yietc liuz ziangh. Jiex mingh, mbuo nzamc taux naaiv Yesu paan nangh weic hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo buonv-sin oix zuqc daic nyei, mv baac mbuo sienx weic zuqc haaix dauh sienx kaux Yesu setv mueiz lingh wuonh duqv, maiv zuqc daic. Yesu paan nangh bun sienx wuov deix duqv buatc oc, bun cing gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv gorngv-baeqc nyei, ninh gorngv nyei waac zien nyei oc. Yesu ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux weic lungh ndiev mienh duqv zoux ziangx. Hnangv naaic, ih hnoi ninh nzuonx tin-dorngh, ninh zuov jienv mbuo oc. Hnangv naaic bun mbuo sienx nyei mienh, mbuo corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, bun mbuo maaih lamh hnamv oc, bun mbuo sienx longx. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc maaih ndaauv fai nangv. Ih hnoi mbuo corc se haih mingh haih daaih duqv nyei nor, bun mbuo dongh tuix bouc oc, bun mbuo sienx longx. Maiv gunv maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyungc baav, mv baac mbuo sienx fim mv tuix bouc. Mbuo hnamv nyei, oix duqv nyei, se ei mbuo sienx fim. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo buatc liuz zorng-zengx, bun mbuo gauh maaih sienx fim oc, bun mbuo wuonv nyei, bun mbuo juangc jienv laanh nor hnyouv laanh sienx fim wuonv nyei. Liuz bun mbuo juangc jienv mangc gaax maaih haaix nyungc Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic, mbuo daaih longc fu-sux Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv oc. Ndaangc daux gaux naaiv la'kuqv mingh jangx mbuox mbuo gorngv taux fu-sux Tin-Hungh. Da'faam norm leiz-baaix fioux ndau nyei mienh, ih zanc mv maaih benx aqv. Tov mbuo, mbuo yiem njiec mv deix naaiv mangc gaax haaix dauh bieqc nor, bieqc naaiv fioux da'faam norm leiz-baaix naaiv oc. Da'yietv norm leiz-baaix mv baac zoqc nyei oc, maaih wuov longc fuqv mbuo, longc saan mbuo, mv baac longc saan yiem aqv. Ceng nyaam mbuo corc fioux jienv nyei. Da'nyeic norm leiz-baaix maaih nyei, yie mbuo nyei guanh oc. Yie mbuo i hmuangv caux muangx weiv mbuo i hmuangv, wuov zanc wuonh wangc mbuo i hmuangv, wuonh wangc mbuo mv yiem aqv. Mv baac yie mbuo corc se maaih gaux longc nyei. Da'faam norm leiz-baaix wuov mienh zoqc haic. Zengc wuov Feix Lingh Muoc caux wuov longc faaux nyaam caux goiv faqv, mv baac maaih nie maaih gong, maaih deix nie mv yiem. Longc faaux yaac mv yiem aqv. Norm hlaax nyei fioux mi'aqv, mv baac bieqc wuov norm hlaax wuov se gorngv haaix dauh, mbuo haaix dauh eix duqv nor, mv zeiz aapv orqc. Tov bieqc daaih tengx jienv wuov da'faam, da'faam norm win guanh oc. Da'faam duqv, da'feix duqv, da'hmz yaac duqv lorqc. Mv baac gauh qiemx zuqc nor yiem wuov da'faam naaiv. Da'faam fioux, da'faam nor hitv se fioux da'weic ih hnoi nyei. Naaiv benx duqv Sunday da'faam nor. Ok, mbuo daux gaux oc. Daux gaux liuz nor mbuo nzuonx oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih bun yie mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv ih hnoi, yaac duqv mangc taux mv deix zorng-zengx gorngv taux Ziouv Yesu duqv zoux nyei gong, nzoih zunh zoux ziangx, paan nangh hinc cuotv, bun gan meih nyei mienh, hnamv meih nyei mienh duqv buatc, hiuv duqv nyungc-nyungc zien nyei doix-diuc, ei Tin-Hungh mbenc daaih weic lungh ndiev mienh duqv zoux ziangx mi'aqv. Ih hnoi yie mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv maaih buonc caux Ziouv Yesu juangc, duqv maaih buonc juangc yiem naaiv baamh gen duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei baengh orn. Liuz haaix norm hnoi yie mbuo cuotv naaiv baamh gen duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem, naaiv benx longx haic. Yietc nyungc dongh yie mbuo mv haih zoux, weic Ziouv Yesu zoux weic yie mbuo, yie mbuo cingx duqv hnangv naaiv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo haih zoux nyei se yie mbuo sienx Ziouv liuz yie mbuo oix dorh yie mbuo nyei maengc daaih yiem Ziouv nza'hmien, benx ziepc zuoqv nyei cing-nzengc nyei maengc, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc, dongh puix duqv bieqc Tin-Hungh, bieqc Ziouv nyei guoqv nyei maengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv yiem naaiv oc Ziouv aac, bun yie mbuo corc yiem naaiv nyei mienh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux norm en zingh, liuz bun yie mbuo fu-sux meih, dongh yie mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc, dongh Ziouv bun nyei, dongh yie mbuo haih zoux nyei, weic Ziouv nyei wuov deix qaqv Ziouv bun daaih cong-mengh banh zeic, bun yie mbuo hoqc hiuv liuz, bun yie mbuo longc jienv nyei a'hneiv nyei oix maaih buonc fu-sux meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo haih buatc naaic Ziouv aac. Ih hnoi yie mbuo yaac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn caux yie mbuo dongh yiem, beu jienv Ziouv nyei naamh nyouz, norm-norm hmuangv doic duqv Ziouv nyei baengh orn. O Ziouv, ih zanc yie mbuo yaac jangx taux maaih deix yie mbuo nyei gorx-youz buangh zuqc baengc, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Jangx taux naaiv longc jien, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh maaih qaqv henv faaux, yaac bun ninh maaih sienx fim nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziex dauh ziex dauh mienh gox mienh maaih qaqv maux jienv njiec, yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh mbuo, Ziouv aac, bun ninh mbuo maaih qaqv haih yiem duqv jiex yaac maaih sienx fim nyei. O dor-ziec meih oc Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv dingh njiec norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen.